Acara ini disponsori oleh Pamirsa, ri sajeroning muputang kawéntenan Kartu Indonesia Sehat majeng krama tuara ring Kabupatén Buleleng, pemerintah Kabupatén Buleleng sayan rajeg maprakanti sareng instansi sané mapaiketan, utamanyané BPJS Kesehatan. Pemkab Buleleng nugesang yéning pemerintah sampun mutusang kebijakan anggé nagingin anceng UHC ring sajeroning nampenin pikobet inucap. Parindikan inucap kabaosang langsung oleh Kepala Dinas Sosial Kabupaten Buleleng, Putu Karyaman, ring sela galah acara nyukserahang bantuan langsung tunai majeng krama. Akéhnyané kawéntenan KIS krama sané mablokir pamekas KIS APBD Buleleng, kakantenang pinaka pikobet sané patut digelis kapuputang. Punika mawinan paiketan dané kasarengin BPJS Kesehatan Buleleng, setata maprakanti ngenénin indiké punika. Karyaman ngwewehin, pemerintah sampun mutusang kebijakan antuk mautsaha nagingin anceng UHC ri tepengan mangkin. Pamarginnyané malarapan ngwewehin kepesertaan Jaminan Kesehatan Nasional, pinih kidik 95 persen ngranjing UHC, majanten Pemkab pacang polih keistimewaan antuk ngaktifang malih KIS sané sampun mablokir inucap. Kakantenang muka ngaktifang blokir punika wantah muatang galah rahina utawi makatah dauh kémanten. Manut dané, karencanayang UHC sida kapanggih ring bulan Oktober sané jagi rauh. Punika mawinan paiketan dané nguduhang majeng krama mangda setata nureksain kartu KIS sané kaduénang. Jadi bukan berarti nanti tidak semua yang dinonaktifkan kemarin kita aktifkan, enggak. Kita verifikasi kalau memang dia layak sesuai dengan pakta integritas perbekel, itu yang kita layani memang betul satu hari bisa jadi. Nah, untuk kita di Buleleng sampai dengan Desember itu maksimal kita berikan kan dijatah ya. Anggaran itu kan ya 1.000 nih. Bukan berarti menggebu-gebu nanti semua aktif, nggak bisa. Jadi betul-betul tingkat kelayakannya. Jadi verifikasi desa dan pakta integritas itu harus bisa diwujudkan. Ini untuk tambahan mencapai 95? Enggak, kita sudah 95,5 persen, sudah UHC. Jadi maksudnya kalau ada tambahan mau ada pemutakhiran bisa sampai 1.000. Berarti kan nambah beban lagi daerah. Pemkab Buleleng taler sampun ngwewehin anggaran kantos langkungan 2 miliar rupiah mangda sida nagingin UHC inucap. Komang Yuda, Bali TV.